Shalom, sahabat YKB yang Tuhan Yesus kasihi. Kotong ada lagi sama-sama untuk dengar firman Tuhan. Beta Pendeta Olvi Magamoi dari GMIT Kota Kupang. Ajak kotong semua untuk kotong berteduh diri dengar firman Tuhan. Kotong dengar firman dari ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kasih-Mu senantiasa memberkati kami. Sekarang kotong semua berkumpul untuk dengar firman. Tuhan Yesus, tolong urapi kami dengan Roh Kudus, supaya kotong mengerti firman yang kotong baca, firman yang kotong renungkan. Kotong siap dengar firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Papa, mama, dan samua kaka ade, ini hari renungan pung judul Dari Tasibu Tiap Hari ke Sukacita. Dan bacaannya dari Mazmur 100. Nats untuk kotong pu renungan hari ini, Mazmur 100 ayat 1 dan 2. Bunyinya begini. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita, datanglah ke hadapan-Nya dengan sorak-sorai. Semua basudara yang Tuhan Yesus kasihi. Bahaya yang paling besar dari kotong pung batasibu tiap hari itu bukan bosan, tapi botong rasa bahwa semua yang botong buat ini son ada arti. Hilang dia pung arti bagi kotong pung hidup. Ko abis, tasibu son pake barenti na. Ini kalimat bijak yang kasi inga sang kotong samua. Nah, hal ini sama ke kotong ibadah tiap hari. Kalo kotong buat itu sama ke kewajiban dan kotong son renungkan, maka sabanarnya kotong pu ibadah itu hilang makna sejati, yaitu katumu deng Tuhan yang buat kotong pung penghayatan tumbuh deng bae. Mazmur 100 adalah seruan sukacita untuk semua orang bisa datang di Tuhan pung muka deng hati yang bersyukur. Pemazmur ajak sang kotong semua untuk supaya kotong bisa bersorak-sorai untuk Tuhan, ibadah dengan sukacita, dan menyanyi pujian syukur sebagai tanda kotong mengaku bahwa Dialah Allah yang ciptakan dan pelihara kotong pu hidup. Ketika kotong ibadah dengan sadar, maka kotong pu ibadah jadi sarana, sarana untuk bakatumu deng Tuhan dan kasi Tuhan terus ada dalam kotong pung hidup. Kalo kotong buat ibadah hanya jadi kebiasaan setiap hari dan son ada arti, maka itu artinya kotong hanya hadir secara fisik. Tapi kalo kotong sadar bahwa Tuhan itu bae dan Dia pung kasi setia untuk kotong sampe selama-lamanya, maka kotong pu ibadah yang kotong buat akan kotong rasa sanang, dan itu jadi ekspresi hati yang penuh dengan ucapan syukur karna kotong kenal Tuhan pung kasih dan Tuhan pung setia kepada kotong pung hidup. Mari, basudara semua, kotong keluar dari kotong pung kebiasaan setiap hari dan masuk dalam hadirat Tuhan dengan penuh sukacita. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan, biarlah kotong pung hidup setiap hari itu menjadi bagian dari ibadah. Biarlah kotong setia menghayati kasih setia Tuhan, dan itu menjadi sukacita dalam kotong pung hidup. Firman ini menyegarkan kotong pung hati dan kotong pung hidup. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Papa, mama, dan semua kaka adi, terima kasih kotong su dengar ini firman. Lakukan ini firman dengan baik. Setelah itu beta minta tolong supaya kotong like, subscribe, dan bagi pi semua basudara, dan juga bagi pi semua grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Shalom.